Ondangi mai yaruka kove ngu wa panḓera pomurari wetu wOrukoze nga kondino ndi. Imba matu ku etere ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Mo kaenda puna ami Mitiri Yarire Ohonge Mumbu, omukwendata wa Omurambo Katerandu. Aruhe tu kara puna onongo yozonongo, Mitiri Vakotoreri wa Ndjai, Ndjai wa Ndorozu, ondwa yovasuko omarunga mbe vaka oviṋa vyovazandu mba rara puwo. Kove ngu u ri omuungurerike meṱunḓu reṋu, eṱe tu nokambo kove. Mu nondjombo imwe motjirongo, ozonganda azehe, omatapata ze nwa mbo, nga kovandu ve nwa mondjombo ndjo, ondjombo i nona. Omeva aye herenga, tja ai pwire onyenye uriri, ai kara nokuhena omeva. Ovandu ave utu okutambatamba, ovandu ave utu okuṱonyota, mena rokutja ondjombo ndji ya nono, ya tjinda omuzura wovinamuinyo mbi vi ha sere okutjinda, nga ndu komuzura wovandu. Pe ri nao momuinyo. Tje ri ove omuini ngu ungura momuhoko, wa sana kondjombo ndji ri imwe motjirongo. Nambano tji mo ungurisa otjimariva tjoye hi omueze auhe okutumba ovandu voye, otjimariva ho tjinangara mo yandja kovandu mba, nu katji na kukakwatisiwa momuano wongetjesa poo kutuwa mongombo, poo katji na kukapwikwa, wa sana kondjombo ndjo nao. Okutja omundu ove wa sana komundu ngu ma tirire omeva motjitjuma tji tja topoka. Okutja otjitjuma tji mamu zu omeva, otjo mamu kasewa uriri, orondu hi katji na kuura, nu katji na kutiza omeva ngo, orondu tji na ozondovi. Otji pe ri nao momuinyo. Okutja tji mo yandja otjimariva komundu woye, u sokumuhonga kutja ma kakwatise otjimariva ho, kokutja ha rekareka kove oruveze aruhe. Mena rokutja tji wa tjitire wina, ombameno, ongurunguse, omutjise wotjiuru, ombu mo yenene okuriyetera. Orondu ove mo yandja otjimariva kovandu, otjihorera mape ya ovandu 10 mbu u yenena okutumba, ovandu mbo ve undja kove omueze auhe, okutja eyuva ropehi tji re ya, oove okuiha motjiuru, orondu otjimariva mo tjiwa kutja matji piti, nu mo nyonoka, nga ndu o ha karire ove nu o ha hupu ove nu o ha munika ayo oove omundu ngu ungura. Nambano kutja u pate otjitjuma tjozondovi hi tji matji morosa omeva hi, orondu tji wa utu okuhonga ovandu mba okukwatisa otjimariva. Tjarwe mo nyonoka nu kamoo karira omundu wa kuta nguno poo okumunika otjomundu ngu sutwa. Nu vi ri nao momuinyo, vya kaenda momaṱunḓu wetu. Ovandu ve undja komundu umwe uriri ngu ungura, okuvarekareka, okuvasiririka omeho, posi ya kave ripura nokuriyaruka kutja mave sokuya petota rokutja ve vatere omundu ngwi. Ave ya pomundu ngwi ave tja vi, ndji pa ovimariva mbi ṱa porive, mbi kaungura ongetjesa. Ndji pa otjimariva tji ṱa porive, mbi karanda ongombo wina. Ouzeu wawo, ouzeu womueze auhe, kauzeu mbu yanda. Nu oure wozombura nḓu wa ungura, okutja ovandu mave rekareka kove, nu mave rire ovisepa mbindu kove, nganda o kamuka. Nu ongombe tji wa utu okutara otjinamuinyo tji tji nozongupa, tji titiuka, omainya ye titiuka, tji tenduna, tji utu okuhara oviraro. Okutja ove tjinangara oove omuini ngu ungura momuhoko, ku u sana ngo. U sana kongombo ndja vetwa ozongupa momutjira, u sana kongombo ndja vetwa ozongupa motjikoti, u sana kongombo ndja vetwa ozongupa korutu, omainya tji ye titiuka nganda ai toora omuinyo omuvi. Nu ongombo ku mo i muna kutja ya vere orondu omutjira wayo tjao, tji wa utu okurangavara, posi ya omutjira tji wa tungana nokumuna kutja nangwari ongombo ndjo omberuke. Posi ya tji ya utu okututa omutjira, omo munu kutja ongombo ndji kamberuke, nu tji we keya mu nozongupa. Okutja ovandu imba wokuhupa momundu umwe ngu ungura uriri momuhoko, ve ngara ozongupa okuhakata komundu ngo, otji ve nyama okuza kotjiuru nga kotjikoti, ngaa nganda o kauta okumunika ayo wa vera, nangwari omena rozongupa nḓe ku veta nḓa. Okutja kutja tu rire ovandu ovaṋingandu, orondu tji matu utu okuhonga ovandu vetu oviungura. Nu ovandu mba mave yenene okurekareka kove ngunda u nomuinyo, posi ya ove tji wa tuka mava mu kokere, tjimwe mave yenene okuhupa okuyenda komurungu noho. Okutja ku nao momuinyo ove ve honga oviungura kutja ve kahupe ku wo oveni. Nu imba noho mba va tumbwa, eṋe noho mu sokuuta okuyandja oruyameto komundu wa Mukuru umwe ngwi, mu mu veta ombinḓu, mu mu nyama ombinḓu, mu mu veta nu mu mu nyama ombinḓu, ngwa kamba, ngu hi na mbinḓu, ngu hi na tjivara ngwi, mena rokutja wa vetwa ozongupa ondundu nḓa. Kuza kovandu otjikoro atjihe komanene na komamuhona mondivitivi, za veta komundu umwe ngwi. Okutja ku nao tji matu sokuhonga ovandu vetu oviungura, ove honga ovandu voye oviungura, nu eṋe mba va tumbwa noho, utee okuuta okuvatera omundu ngwi kutja ma suvane, mu rye koure. Orondu ongombo tji ya vetwa ozongupa kai hupu orure, mai yenene okukoka. Nongombo ndji takamisa wina tji ya koka, mai twaerere ozongupa tjiva mokukoka kwazo, maze hangauka. Nu ku nozongupa inḓo ovinona, ozo nḓe ri kehi yozombura, ku nozongupa nḓa rumwe nḓa kurupa, ozo rumwe ngahino ii nḓa sokuhupa mombinḓu ndji, posi ya maze yenene okukoka mena rokutja maze ṱu ozongupa inḓo omitanda, nḓa sokutja maze riyeura ozeni. Omambo wonongo Kelly wa Kenya, ngu mba tanaura meraka rOtjiherero, kokutja tu honge ovandu vetu oviungura. Ii, okuvepa otjimariva ku ri nawa, ve tumba, posi ya zemburuka kutja mo katauhera ove, ve honga okupwika, ve honga okukwatisa otjiṋa poo otjimariva. Tjarwe omueze auhe mo hupu nombameno, nu mo hupu norutu oruvi, tjimuna ongombo ndja vetwa ozongupa nao. Okuhepa uriri. Nambano tjiwaṋa, ove ndino mo ṱokwa kutja u tu mune kembo, poo u vanga okusubscriba komurari wetu mbwi, o ha kaere ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo, kutja ove na ami tu rihongere ko omahongwa omanahepero momuinyo. Orukoze rwa tuka.